Kapiyan. Dipawali émna silong ngolu. Phurti ako imanna tu. Potokke, topak bang. Potka ngamna bara. Ei. Boriya, boriya, boriya. Aina bom ngam langata. Hello, Mising réngam appíngém kumríksudung ngok Pupul Official Vlog sokké. Sigra nolukkolo:pé Diwali émna video ko bomabil gítakung. Video sém skip moma:pé end pé ka:lík bolai. Kumríksudung ngo Mising réngam. Séng ngoluk Diwali ém idung, ka:to ka:to réngam. Kapé? Baru Diwali sé aidag. Aidag i? Aidag. Guru pati dung. Pati dung uro da. Boma mara ne? Boma na upak buhari, buhari ngam kira gítu. Bar. Ka:to kangkan kaya no kam moma: rom na la tari sukan balat hedu. Prize kami uto. Oh, rasanga tu waula. Ha, hom potu yo, olet palella. Séng ngoluk dagél apa bokol pigel te vil uném bida. Orokké dé. Boiler an dar ba bibla gida. Mulo giya, mulo. Mulo giya, mulo ataran dar ba bibla. Po:sudung, po:sudung, po:sudung. Apkinma: ngolu. Sé rokké dek tani: Diwali sé bom apka pagadu. Ka:tíbo dutoka video sém. Ka:to, ka:to. Tani: yo mabu. Kapé bom apka né? Kapiyan. Dipawali émna silong ngolu. Phurti ako imanna tu. Potokke, topak bang. Potka ngamna bara. Ei. Bom apka tang bap to bang. 10টা 20টা কি কাম। মানে বঢ়িয়াকে আৰি।